ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ໃນ ແລະ ກະຕ່າງປະເທດເນາະ ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ ບ້ານນາຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມື້ນີ້ກະມາພົບມາພໍ້ກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕອນດຶກໆ ດື່ນໆ ຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະເຮົາມານັ່ງຢູ່ໂຊຟາ ຢູ່ຮ້ານຄ້າບ່າວຕຽງຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະແນ່ນອນ ເຮົາມານັ່ງມື້ນີ້ກະມີແນວມາແຈ້ງພີ່ແຈ້ງນ້ອງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຫຼັກໆ ກະມີຢູ່ສອງເລື່ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ເຮົາຊິມາແຈ້ງພີ່ແຈ້ງນ້ອງ. ເອົາເລື່ອງທີໜຶ່ງກ່ອນກະໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງທີໜຶ່ງນີ້ກະມື້ອື່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກະຊິໄປຖວາຍຊອງ ບຸນກະຖິນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທອດກະຖິນຢູ່ວັດປ່າມະຫາວັນ ບ້ານໂພນສິມ ນະຄອນໄກສອນ ພົມວິຫານ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ມື້ນັ້ນເຮົາອ່ານຜິດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີເຮົາອ່ານ ເປັນວັນທີ 10 ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາອ່ານຜິດ ຄືບ່າວຕຽງໄປອ່ານໂຕເທິງໆ ນີ້ວັນທີ 10 ນີ້ວັນສຸກ ນີ້ເປັນມື້ຕັ້ງ ເປັນມື້ຕັ້ງກອງກະຖິນນະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ວັນທີ 11 ນີ້ຄືມື້ອື່ນນີ້ ວັນທີ 11 ຕົງກັບວັນເສົາ ແມ່ນເປັນມື້ທອດກະຖິນເນາະ ເປັນມື້ທອດ ຫຼືວ່າມື້ຖວາຍຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖວາຍປັດຈຸປັດໄຈ ເຮົາກະໄປຕໍ່ຍອດຕໍ່ລຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ກະເປັນຊອງຜູ້ທີ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນໄດ້ຖວາຍເງິນມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຫຼາຍພໍສົມຄວນ. ແຕ່ໂຕນີ້ຍັງຢູ່ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງຢູ່ກະໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ຫຼາຍປານໃດດອກ ປະມານແປດເກົ້າຊອງ ເຫຼືອເວລາອີກມື້ດຽວ. ອັນນີ້ມີແລ້ວເນາະ ມີຄົນໃສ່ເງິນລົງໄປນີ້ແລ້ວ ກະຫຼາຍເຕີບເດ້ ປະມານ 5 6 ລ້ານ ທັງເບິດ 6 7 ລ້ານ ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ອື່ນໄປພົບໄປພໍ້ໄປເຈີກັນຢູ່ບ້ານໂພນສິມ ນະຄອນໄກສອນ ພົມວິຫານ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະເລື່ອງຕໍ່ມາບາດນີ້ ເລື່ອງທີສອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວຕຽງກະຊິວ່າຢາກເດີນທາງລົງໄປທາງໃຕ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຖ້າຟັງເບິ່ງອາການແມ່ຈັກມື້ສອງມື້ ຖ້າວ່າຍັງບໍ່ມີອາການທີ່ວ່າກຳເລີບ ມັນຊົງໆໂຕໄຄແນ່ ກະບ່າວຕຽງກະຊິເດີນທາງໄປລາວໃຕ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັບການເກັບງານ ຈັກສອງສາມສີ່ມື້ ແລ້ວກັບຄືນມາໃໝ່ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາມາເຝົ້າແມ່ ເບິ່ງແມ່ ທ່ຽວໄປທ່ຽວມານີ້ກະເວລາລ່ວງເລີຍໄປ 20 ກວ່າວັນ ເກືອບເດືອນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະຢູ່ບ້ານບໍ່ໄດ້ໄປໃສເລີຍເນາະ ກະພາແມ່ທ່ຽວອອກທ່ຽວເຂົ້າຢູ່ແຕ່ໂຮງໝໍນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວັນນີ້ເຮົາກະເລີຍຄ້າງຄາຢູ່ ກະຊິລົງໃຕ້ກ່ອນ ກະຊິຂຶ້ນເຊໂປນນຳແນ່ ເຊໂປນກະມີງານເກັບຢູ່ ດຽວກະຊິໄປເຮັດເຮືອນໃຫ້ແມ່ເຖົ້າ ຢູ່ກັບຫຼານສອງຄົນນະ ສ້ອມແຊມນະ ບໍ່ແມ່ນເຮັດດອກ ໄປສ້ອມແຊມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກະຈັກຊິໄປໂຕໃດກ່ອນ ເບິ່ງແມ່ນຳແນ່ ຢາກເບິ່ງແມ່ນຳແນ່ ແມ່ກະບໍ່ສະບາຍ ເຮົາກະບໍ່ຢາກໄປໄກຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະທ່ຽວໄປທ່ຽວມານັ້ນ ເຮັດແນວໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເບິ່ງກັນໄປເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ວ່າເຈີກັນ ປະມານບໍ່ແມ່ນວັນອາທິດກະວັນຈັນນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕຽງຊິເດີນທາງລົງໄປລາວໃຕ້ເດີ ພີ່ນ້ອງ FC ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງລາວໃຕ້ ເຈີກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ລົງໄປຢ້ຽມຢາມຖາມຂ່າວທາງທີມງານລາວໃຕ້ກ່ອນ ກະເຫັນໂສກເສົ້າເຫງົາຫງອຍຢູ່ວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມີແຕ່ ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວຕຽງກະຊິຂໍອະນຸຍາດອ່ານຊື່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເນາະ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃສ່ຊອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວຕຽງຊິຂໍອະນຸຍາດອ່ານຊື່ກ່ອນເນາະ ກະມີຫຼາຍທ່ານຢູ່. ຜູ້ເພິ່ນຈົດຊື່ແດ່ບໍ່ຈົດຊື່ແດ່ເນາະ ບ່າວຕຽງກະຊິອ່ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າບໍ່ເຫັນຊື່ກະທັກທ້ວງມາໄດ້ເດີ ລາງເທື່ອບ່າວຕຽງອາດຈະລືມຈົດ ຫຼືອີ່ຫຍັງ ມັນກະເປັນໄປໄດ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ຜູ້ທີໜຶ່ງນີ້ກໍບໍ່ຕຽງເອງ ບໍ່ຕຽງທອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ 2,000 ບາດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ທີສອງນີ້ກະແມ່ຕຸ້ຍຈາກອອສເຕຣເລຍ 1 ລ້ານກີບ. ອັນນີ້ບໍ່ຕຽງແບ່ງໃສ່ສອງຊອງ ຊອງລະ 500,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະພີ່ກະສະກອນເນາະ 500 ບາດ. ແລ້ວກະແມ່ມົນຈາກປະເທດໄທ ແມ່ມົນແມ່ຮັກບໍ່ຕຽງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໄປຢູ່ປະເທດສະວີເດັນ. ແລ້ວກະທ້າວໃຈ ທ້າວໃຈກໍຄືລຸງເຮີມນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນບໍ່ຂຽນຈຳນວນເງິນໃສ່ນີ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ພ້ອມ FC ພ້ອມບ່າວລາວສະຕູດິໂອ ພ້ອມຄອບຄົວ. ແລ້ວກະພີ່ພິມຈາກຝັ່ງໄທ 500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ພິມກະເປັນຜູ້ມີພະຄຸນກັບຄອບຄົວບໍ່ຕຽງຕະຫຼອດມາ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ສຸລິນທາຈາກຝັ່ງໄທ 500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກະມີເອື້ອຍເຢັນຈາກຕ່າງປະເທດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ 1,500 ບາດ. ແລ້ວກະມີພີ່ໄຊພອນ 300 ບາດ ຈາກຝັ່ງໄທ. ແລ້ວກະມີພີ່ປະໄພ 300 ບາດ ຈາກຝັ່ງໄທຄືກັນ. ແລ້ວກະມີເອື້ອຍບັນນີ ແລ້ວກະແມ່ວຽງຄຳເຮົາ 100 ດອນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະພໍ່ດາລາວອນ ແມ່ພຸດ ທະວັນຂວັນເພັດເນາະ 100 ດອນ 100 USA ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະທ້າວຕຸນ ພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ 500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະປ້າປາ ຈາກຝັ່ງໄທ 500 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະພີ່ອຳມະລິນ ຈາກຝັ່ງໄທ 1,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກະພີ່ກົມມະວັນ ນາມມຸງຄຸນ 200 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາຍວັນ ຈາກເຮືອນແກ້ວຣີສອດ ມຸກດາຫານ 200 ບາດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແມ່ມື ແມ່ນ້ອງເຕີ ບໍ່ໃສ່ຈຳນວນເງິນ. ແມ່ນ້ອງເຊີ ແລ້ວກະບ່າວຈັນ Channel ເພິ່ນບໍ່ໃສ່ຈຳນວນເງິນ. ອັນນີ້ກະບໍ່ໄດ້ໃສ່ຈຳນວນເງິນ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໃສ່ບໍ່ໃສ່ກະໄດ້ບຸນຄືເກົ່າ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ. ໃສ່ ຫາໜັງຢາງມັດກ່ອນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ກະມີແຕ່ມື້ອື່ນໄປເບິ່ງໄປຮັບໄປຊົມນຳກັນຢູ່ວັດ ບັນຍາກາດຜູ້ຄົນຊິຫຼາຍປານໃດ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ຕຽງກໍບໍ່ໄດ້ໄປແຕ່ດົນເຕີບໃດ. ອັນນີ້ຍັງເຫຼືອເດີ ປະມານເຈັດແປດຊອງນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຢາກທຳບຸນກໍຍັງມີເວລາຢູ່ ມື້ອື່ນກໍໄປຖວາຍກໍຕອນພຸ້ນແຫຼະ ຕອນສວຍໆ ທ່ຽງໆ ພຸ້ນແຫຼະ ຍັງມີເວລາຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຢາກທຳບຸນເນາະ ກະລວມເຂົ້າມາໄດ້. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາໄວ້ກ່ອນໂຕນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ຂໍຕົວໄປຫຼັບໄປນອນໄປພັກໄປຜ່ອນກ່ອນບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ໄຫວແລ້ວ ມື່ນຕາຊິບໍ່ຂຶ້ນເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເບິດທຸກທ່ານທີ່ຮ່ວມທຳບຸນກະຖິນວັດປ່າມະຫາວັນເນາະ ບ້ານໂພນສິມ ນະຄອນໄກສອນພົມວິຫານ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໃນຄັ້ງນີ້ກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພ້ອມຄອບພ້ອມຄົວ ເດີນທາງໄປທາງໃດກໍຕະຫຼອດປອດໄພ ບໍ່ໃຫ້ເສຍທຸລະກິດການງານໃດໆ ກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປເດີ ສາທຸ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ເອົາບຸນເອົາກຸສົນນຳກັນ ມື້ອື່ນເຈີກັນຢູ່ວັດປ່າມະຫາວັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພັກໄປຜ່ອນໄປຫຼັບໄປນອນກ່ອນ ຢູ່ດີມີແຮງ ສະບາຍດີ.